ሓይሳም ወሓይሳት ምተቅብለት ቴሌቪዝዮን ኤሪትርያ፣ ቃዝረ ሰላመትና ትከበተ ዲብ እምብል፣ እግል ዮም ለዳለ አክባር እለ ሳዐት ለአቀርብ እግልኩም ስሌማን መሐመድ ሳዕድ አና። ከዘባ ዐበይ አርእሱ እግል አንብት። እት አቅሊም ጋሽ በርካ ሐድ ሰለስ ሚልዮን እንሱስ ክም ትፈደአ ተሐበራ። እት አቅሊም ጋሽ በርካ ተዋብ ደወርህ ፍገሪ ሰኔት ትትረከብ ምኑ ህሌት። እት አቅሊም ምግብ አምዕል ምህሮ ሕሳብ ዘከረት። ሩስያ እት ወራታት ሰላም ለአከድም መአሰሳት ነወውየት እግል ትብኔ ክምቱ ሐበረት። ብሪጣንያ ወፈረንሳ ዲብ ሐሽም ዳዕሽ ናይ ሕበር ህጁም ጠያራት ወደያ። ቅብለት ኮርያ ወሱክ ጀርቤ ባሊስቲክ ሚሳይላት ከም ወዴት ሐበረት። ተፋሲል አክባር። እት አቅሊም ጋሽ በርካ ዓፍየት እንሱስ እግል ትተአከድ ወእተየን እግል ልትወቀል፣ ዲብ ደንጎባ ናይ ሰነት 2025 እብላ ገብአት ፊራሮ ሐድ ሰለስ ሚልዮን እንሱስ ከም ትፈደአ ተሐበራ። ለዲብ 16 ምዴርያት ለገብአት ፊራሮ ዛሂረት ምን ሐይዋን ዲብ አዳም ለልትዐዴ ሕማማት ሐን መራቀበት እግል ልግባእ ወእተይ ሰኒ እግል ልትረከብ ለአመማ ክምቱ ለሐበራ መስኡል ወሕደት ዓቅቢት ዓፍየት እንሱስ አሰይድ ሳምኤል ክፍለጽዮን፣ መጥመጦርላ ፊራሮ ፍድኢት ዝያድ 255 አልፍ እንሱስ ክደማት ሕክምና ከም ገብአ እግለን ሸርሓ። እብላ ፊራሮ 2.2 ሚልዮን ረአስ ምን አጣል ወአባግዕ ድድ ግልሓይ ለመስል ወፍሮማይ፣ ሐድ 380 አልፍ ንዋይ ድድ ፍሮማይ፣ ዝያድ 70 አልፍ አክላብ ድድ ሕማም መየምየም፣ ዝያድ 70 አልፍ ደወርሄ ድድ ሕማማት ንዛም አተንፈሶት ወሰሚር ክም ትፈደአ ለሐበረ አሰይድ ሳምኤል፣ ለዲብ 25 ንቁጠት ለተህየባ ክደማት ሕክምና፣ ዓም ሕክምና ከምሰልሁመ ሰረዮት ባልዒን ከርስ ወናይ በራ ለከምከማ ክም ዐለ አፍሀመ። ለፍድኢት ዳፍዖት ሕማማት እብ ዓመት፣ አስክ ሰነት 2030 እግል ልብዴ እብ ለትወቀላ ልትከደም ዲቡ ለሀላ ሕማማት እንሱስ ህዬ ፍገሪት ውቅል ክም ተህሌ እግላ ሸርሐ። ዲብ ደንጎባ በዐል ለአለቦም አክላብ ሐን መራቀበት እግል ልግብኦ፣ ሰብ እንሱስ ህዬ ምን ደማነት ለአለቡ መትነፍዖት ድድ አንፋስ ላቱ ደዋ እግል ልትሓፈዞ፣ ዲብ ከደማት ሕክምና ፈህሞም እግል ለዐቡ ወምን ለኢለትሐዜ መትሓባር እንሱስ ሕሳቦም እግል ሊደው ተሐሰበ። እት አቅሊም ጋሽ በርካ ተዋብ ደወርህ እንደ ትወሰዐ መቀዝያይት ሙነት እግል ትትወጀድ ገብእ ለሀላ ጅህድ ፍገሪት ሰኔት ትትረከብ ምኑ ህሌት። ተፋሲል እሊ ኸበር ምን መንሱር ዑስማን ታብዑ። እት አቅሊም ጋሽ በርካ ተዋብ ደወርህ እንደ ትወሰዐ፣ አጅሀዞት መቀዝያይት ሙነት ዓኢላት እግል ልትወጀድ ለገብእ ጅህድ ፍገሪት ሰኔት ትትረከብ ምኑ ክም ህሌት፣ ሰብ መቅደረት ወዲብ ተዋብ ደወርህ ፍሩራም ለህለው ሐበረው። ተዋብ ደወርህ ወአጅሀዞት ስጋ ወቤጭ ለለአክድ ምህም ወራት ሐርስ ክምቱ ለሐበረ፣ መስኡል ውሕደት ዐማር ደወርህ ወንህብ አሰይድ ወልደማርያም ደብረጼን፣ እትለ አቅሊም ዝያድ 500 አልፍ ደወርህ አፍያት ክም ህለያ ምናታ፣ ለልዳለ ቤጭ ወስጋ ምስላ ለህላ ጠለብ ለልትመጣወር ክም ኢኮን አብርሃ። መአሰሰት ሰወሲት ዲብ ባረንቶ ሰበት ሸቄት፣ ሰብ መቅደረት ዐማር ደወርህ ሰበት ወዘዐው፣ አጅህዞት ደዋ ወፍድኢትማ ሰበት ተአከዳ ክምሰልሁማ ሰወሲት እብ ዐውል ራትዕ ሰበት ወዘዐያ። ዲብለ መጃል ለሸቁ ለለአትናይት ክምቱ ለሐበረ አሰይድ ወልደማርያም፣ ዲብ አፍያት ሌጣ ሕዱድ ለጸንሐ ተዋብ ደወርህ ዲብ ገበይ ተጃረት እግል ልትዓደ ወእተይ እብ ዕጹፋት እግል ልዕበ እንቡት ክም ህላ ሸርሐ። ዓኢላት ወዲብ ተጃረት ተዋብ ደወርህ ለሸቁ ምስል ሰብ ምህነት ለህሌት እግሎም ዕላቀት እንደ አተረደው፣ ዲብለ አቅሊም ለህለ ዐማር ደወርህ ለለአትናይት መጃል ወሕርያናት አጅሀዞት ነብራ እብ ዋጅብ እግል ልትነፈዖ እቡ ህዬ ተሐሰባ። መስኡል መአሰሰት ሰወሲት አቅሊም ጋሽ በርካ አሰይድ አውጽአና መጎስ ወመስኡል ዐማር ደወርህ ምዴርየት ባረንቶ አሰይድ ሙሉ ብርሃን ዖባይ እብ ጀህቶም፣ ለሀደፍ ዓኢላት መቅደረተን ለሰምሐት እግለን ዐደድ ደወርህ እንደ ተወበያ አጅሀዞት መቀዝያይት ሙነት ወመናፍዕት እቅትሳድ ለለአክድ እቡ መጃል አጥፍሖት ክምቱ እንደ ሐበረው፣ ገብእ ለህለ ወራታት ለለአትናይት ክምቱ አፍሀመው። ዲብ ተጃረት አፍረዮት ደወርህ ለትፈረረው ሐረስቶት ህዬ፣ ሰብ ምህነት ለአሻረካ ሸክል እንደ አዳለው፣ እብ ለወድዉ ህለው ጅህድ አዳለዮት ስጋ ደወርህ ወቤጭ ደማነት እግል ልርከብ ጅህድ ወዱ ክም ህለው፣ ወለለአትናይት ፍገሪት ረክቦ ምኑ ክም ህለው ሸርሐው። ህቶም ዲብ ደንጎባ ዲብ ባረንቶ ለህሌት መአሰሰት ሰወሲት፣ ለእብ ሰበብ ሰፈርያት ጀረ ለዐለ እስትህላክ ዲብ አርሀዮት ፍገሪት ውቅል ክምባ እንዴ ሐበረው፣ አጅሀዞት ለትቃመማ ነብረ ደወርህ ፍድኢት ወደዋ እግል ልትሐሰብ ዲቡ ወአካን ዝቤ እግል ልትሰማሕ እሎም አትፋቀደው። ነሐምደኪ መንሱር ዑስማን። ዲብ ብዕድ ከበር ሐቆ ንትዐዴ ህዬ፣ እት አቅሊም ምግብ አምዕል ድሩስ ሕሳብ ደረሳ ምግበይት ደረጀት መድረሰት ሄለል ሴፕተምበር እብላ አዳለው ወራታት እት ዮም 4 ጀንዋሪ ትዘከረት። ሙዲር ለመድረሰት ኡስታዝ ጎይቶኦም ብርሃኔ እትለ አስመዐያ ከሊመት፣ ለጽበጥ መቅደረት ደረሳ እግል ፈተሾት ምን ሱሳይ አስክ ሳምናይ ፈስል እበ ህለው ደረሳ ከም ዳላ እንዴ ሐበራ፣ እሊ ለሸቢህ በራምጅ ወጀግራት እብ ትሉሉይ እንዴ ትነዘማ፣ ቅድረቶም ለልዓቡ እቡ መጃል ክም ልትከለቅ አፍሀማ። ምን መመቅረሐትላ በርናምጅ ኡስታዝ ያሲን አብርሃም ለዲብ መጃል ሕሳብ ዕሉም ወመንብሮ እብ ብስር ለአረከዛ ጽበጥ ፍገሪት ደረሳይ ለአሻረካ አግቡይ አድረሶት ከምቱ ሸርሓ። ዲብ ፈሬዕ ተዕሊም አቅሊም ምግብ መስኡል እዳረት ወማልየት ኡስታዝ መስፍን ወልደስላሴ እብ ጀህቱ፣ ለበርናምጅ አተላላይ ናይላ ዲብ መጃል ሕሳብ ለልትርኤ ሕውና ሐል እግል ልርከብ ገብእ ለህላ ጅህድ ከምቱ እንዴ ሸርሓ፣ እብ ለትወቀላ ከም ልትከደም ዲቡ ሐበራ። ዲብለ መናሰበት እብ ደረሳ ለዳላ ፍገሪት ምህዞ ወሰናዐት ለትቀደምት ሀላ፣ አጀኒት ለልውዕሎ ዲበ አካን ሐዳስ ትፈትሐት። ፈሬዕ ማሕበር መደርሲን አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ዲብ ምዴርየት ሽዕብ ምስላ ሸቁ መደርሲን ደስቱር ማሕበር ወሐዞት መትነዛም ለአረከዘ ህድግ ነዘማ። መስኡል ለፈሬዕ ኡስታዝ ሳልሕ እትለ ቀደመዩ ሸሬሕ፣ ማሕበር ሓለት ሙደርሲን ምን ቅሩብ እግል ልታቤዕ ወለልትርኤ መሻክል አጊድ እግል ልትሰያሕ፣ ዲብ ኩሉ አቅሊም ከምሰልሁማ ዲብ ሳዋ መክተብ እንዴ ፈትሐ ከድም ክም ሀለ ሐቆለ ሐበረ፣ አህዳፍ እሊ ፈሬዕ ህዬ፣ ዲብ ኩሉ አቅሊም ወእዳራት ዳሕያት እግል ልስበቅ እብ ለትወቀለት ከድም ክም ሀላ ሸርሐ። መስኡል መክተብ ተዕሊም ዲብ ምዴርየት ሽዕብ ኡስታዝ ጅሜዕ ሳልሕ እብ ተረቱ፣ ሐዞትላ እጅትማዕ ሐቆላ ሸርሐ፣ ሙደርሲን ለተህየበዮም ሸሬሕ እብ ዋጅብ እንዴ ፈህመዉ፣ እተ አካን ሸቁሎም ነሺጢን ወዶር ምህም ለቦም እግል ልግብኦ መክራ። መሻርከት ህዬ መዓወነት እቅትሳድ ሙደርሲን እግል ትተረድ፣ ከምሰልሁማ ውሕደት ሕስን ወፍቲ ሕድ ፍንጌ አንፋር እግል ልትረቤ ለከድም መሕበር እግል ልተረድ ከም ከድሞ አከደው። ምተቅብለትና ሐቆለ ሐጫር መተዓደይት ሙሲቀት ህዬ ዲብ አክባር ካርጅ እግል ንትዐዴ። መርሐበ ብኩም እብ ድግማን። መጃል ፈዳእ እግል ትጠውር ትከድም ለህሌት ሩስያ፣ ዲብላ መጽእ ሐምስ ሰነት ዲብ ፈዳእ እት ወራታት ሰላም ለከድም መአሰሳት ነወውየት እግል ትብኔ ከምቱ ሐበረት። ለምሽሮዕ አስክ ደንጎባ ናይ ሰነት 2030 እግል ልትመም ከም ቀድር መርከዝ ብሑስ ፈዳእ ሩስያ ጌመመ። ለበርናምጅ መትቀዳም መጃል ፈዳእ ሩስያ ለወቅል ከምቱ ለሸርሐ ለመርከዝ፣ ዲብላ ተሐደዳ እግሉ ወቅት እግል ልትመም ጅህድ ትሩድ እግል ልግባእ ከምቱ አፍሀመ። ሩስያ አስክ ሰነት 2036 መርከዝ ቅወት ካህረበት ዲብ ወሬሕ እግል ትብኔ ስታት ከምባ እት ለሐልፋ ወሬሕ ዲሰምበር ሕብርት ዐለት። ለመርከዝ አተላላይ ናይላ እግል ልትበኔ ስታት ገብእ እግሉ ለሀላ እድንያይ መርከዝ ታያን ብሑስ ዕሉም ተክኖሎጂ ገብእ እት ህላ፣ ጣቀት እግል አድመኖት ለአመማቱ። ለምሽሮዕ ምን ልእከት ሐቴ ዶል ዲብ ቃይም ስታቲብ ታያን ወሬሕ እግል ልትዐዴ ለለአቀድር ምህም ምስዳር ከም ቱ ልትሐበር። ሩስያ ዲብ መጃል ፈዳእ አሆታይ መትቀዳም ምንላ ለአመጽአ ለህለያ ድወል ከም ተ ልትሐበር። ብሪጣንያ ወፈረንሳ ዲብ ሱርያ ለልትሐረክ ስሉሕ ሐሽም እርሃብ ዳዕሽ ናይ ሕበር ህጁም ጥያራት ወደያ። ለዲብ ዮም 3 ጀንዋሪ ለገብአ ህጁም አላት ዐስከርየት ለስሉሕ ሐሽም ከም ከረ ዲቡ ለትሐበረ አካናት ለአመማ ክም ዐላ፣ ሰብ መዝ ድፋዕ ክልኢተን ለደውለት ሐበረው። ምናታ፣ እብላ ምስዳር ዐስከርየት ለአጀሬተ ከሳር ለትሸርሕ ሐብሬ እስክላ ይህሌትኒ። አሜሪካ እት ለሐልፋ ወሬሕ ዲሰምበር ዲብ መዐሳክርላ ሐሽም እርሃብ እብላ ወዴታ እላ ለአትሸቢህ ዐመልየት 25 ምን አንፋሩ ከም ቀትለት ሕብርት ዐለት። እባ ዲብ 70 መዐሳክርላ ገብአ ህጁም ጥያራት ክቡድ ደማር ናይ መምተለካት ከም ጀራማ ቃደትላ ዲብ ሱርያ ፍሩር ለሀላ ዴሽ አሜሪካ ሸርሐው። ዲብ ሱርያ ለልትሐረክ ሐሽም እርሃብ ዳዕሽ፣ እት ሰነት 2019 ከም ደመራ ልትሐበር ምንማ ጸንሐ፣ አስክ አዜ ፈርሀት አምን ጋብእ ክም ሀላ ልትሸረሕ። ቅብለት ኮርያ፣ ማሌ 3 ጀንወሪ፣ ወሱክ ጀርቤ ባላስቲክ ሚሳይላት ከም ወዴት ሐበረት። ለሚሳይላት ዝያድ 900 ኪሎ ሜትር እንዴ ትፌተታ፣ እት ሀደፉ ከም በጽሐ ቃደት ጄሽ ቅብለት ኮርያ ሐበረው። ሀደፍላ ጀርቤታት መቃወማት ካርጅ አግዳ ህዬ ምን አሜሪካ ወግብለት ኮርያ እግል ትምጸአ ለትቀድር ፈርሀት እግል ጋብሆት ከም ቱ ርኢስ ኪም ጆን ኡን ሸርሐ። ቅብለት ኮርያ እት ለሐልፋ ወሬሕ ዲሰምበር ጀርቤ ክሩዝ ሚሳይል ዋድየት ክም ዐለት ልትዘከር። እምበል እሊ ርኢስ ኪም ጆን ኡን ዐደድ ፈርያት ጽዋር እብ ዓመት ታክቲካይ ሚሳይል ህዬ እብ ፍንቱይ እግል ልትወቀል፣ ዮም 3 ጀንወሪ መአሰሳት ፈርያት ጽዋር ደውለቱ ዲብላ በጽሐ ዲቡ ቀረራ። ፈርሀት አሜሪካ ወግብለት ኮርያ እት ተዕቤት መጽእ ክም ህሌት ለሐበራ ርኢስ ኡን፣ አትሐዛ ምን ገብእ፣ ደውለቱ ጀርቤ ጽዋር ነወውየት እግል ቲዴ ከም ትቀድር ሐዘራ። ቅብለት ኮርያ ሐቆ ሰነት 2017 ጀርቤ ጽዋር ነወውየት ክም ኢወዴት ተቃሪር ለአፍህም። ምተቅብለትና አክባር ቀደም አተምም፣ አርእስ አክባር እግል እድገም እግልኩም። እት አቅሊም ጋሽ በርካ ሐድ ሰለስ ሚልዮን እንሱስ ክም ትፈደአት ተሐበራ። እት አቅሊም ጋሽ በርካ ተዋብ ደወሪ ፍገሪት ሰኔት ትትረከብ ምኑ ክም ህሌት ተሐበራ። እት አቅሊም ምግብ ምህሮ ሕሳብ አምዕል ምህሮ ሕሳብ ዘከረት። ሩስያ እት ወራታት ሰላም ለከድም መአሰሳት ነወየት እግል ትብኔ ክምቱ ሐበረት። ብሪጣንያ ወፈረንሳ ዲብ ሐሽም ዳዕሽ ናይ ሕበር ህጁም ጥያራት ወደያ። ቅብለት ኮርያ ወሱክ ጀርቤ ባሊስቲክ ሚሳይላት ክም ወዴት ሐበረት። ከሐይሳም ወሐይሳት ምተቅበለትና አክባር ዲብለ ተማም ስለተሌ በራምጃትና መታብዓት በኪደት ዲብ ንተምኔ ንሳራ።